ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଜ୍ ଆମେ ଆସିଛୁ ପଦମପୁର LIC ଅଫିସ, ଏକ୍ଜାମ ଦେଇ LICର। ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍। ଦେଖୁନ୍ LIC ଅଫିସ, ଆଜ୍ ହଉଛେ 20 ତାରିଖ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫିର୍ ଦେଖମା ଆଜକେ ଭିଡିଓ। ଆଉ ଆମେ ଇଟା ଆସିଛୁ ଏକ୍ଜାମ ଦେଇ। ଭିଡିଓ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଏ ଦେଖ, ଏଇ ମ୍ୟାଡ଼ାମ କି ଆମର ସେଞ୍ଚୁରୀ। ସେଞ୍ଚୁରୀ ହେଇଗଲା। ଆହେ ତ। କାଁ, ସେଞ୍ଚୁରୀ ନାଇଁ କରୁଛୁ କି? କାଁ? ଗାଡ଼ି ନେଇ ଗଲେ ମଜା ନାଇଁ। କାଁ, ଭୁଲି ଯାଅ। ଭୁଲି ଯାଅ। ଆଉ ଏଟା କିନି ଏକ୍ଜାମ ଦେଇ ଦୁଆ ସାରଲୁ ଆଉ 15 ମାର୍କ ଆନଲେ ପାସ୍ ଏ କହୁନ୍ ତ, ପାସ୍ ହେଇଛୁଁ। ତ ଦେଖୁଁ ଆଗକେ କାଣା ହେବା ଯେ, ଆଉ କିଛି ଗୁଟେ ତ କରବାର୍ କେ ଚାହୁଁଛେଁ। ତ ଏଇଟା ବାହାରେ ଟିକେ ଠିଆ ହେଇଥିଲି ବେଲେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶଛେ ଅଫିସଟା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ସବୁ ଗଛ୍ ମାନେ ଜଗାଲା ହେଇଛେ। ତ ଏଇଟା ଭିଡିଓ ଟିକେ ବନେଇ ନେଇଛେଁ, ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ଏଇଟା ପଲେଇ ବି ଆସିଲୁନ ଆମେ ପଦମପୁରନୁ ଆମର୍ ଘରକେ। ତ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଥାଉନ୍, ଆଗକେ ଦେଖୁନ୍ ଭିଡିଓକେ, ଆଉ ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍ ଟେ ବି କରୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା କିନି 21 ତାରିଖର ଭିଡିଓ। ତ ମୁଇଁ ନାସ୍ତା କରୁଛେଁ ଏଟା ମୁଢ଼ି ଆଉ ବିସ୍କୁଟ ଆଉ ଲାଲି ଚାହା। ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି କିନି ଅଟା ପିଠା ବନେଇ ନେଇଥିଲି। ଆଉ ମତେ ଯେତେବେଲେ ଯେନ୍ଟା ହେଲା ମୁଇଁ ଖେଇ ନେସିନ, ହେନ୍ତେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ମତେ ନାସ୍ତା କରବାର୍ କେ। ତ ଏଇଟା ଲାଲି ଚାହା ଆଉ ମୁଢ଼ି ବିସ୍କୁଟ ସାନିକରି ଖେଇନେମି। ତ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ ଆଜିର ଛୋଟିଆ ଭିଡିଓଟେ। ଆଉ ଏଟା କିନି ଖେତ୍କେ ଟିକେ ଆସିଛେଁ ବେଲେ ଉଷୋ ଟିକେ ମାରବାର୍ ଅଛେ ଆମର୍ ଖେତ୍ ନୁ। ତ ସଭେ ଉଷୋ ମାନେ ମାରଲେନ ବେଲେ ସେ ଯେନ୍ କିରା ମାନେ ଡେଗି ଯାଏସି। ତ ଇ ଲୁକର୍ ଟା ମଝି ଅଛି ବେଲେ ନାଇଁ ମାରିଥେଁ। ତ ଉଷୋ ଟିକେ ମାରିନେଲେ ଭଲ୍ ବି ହେବା ଧାନ୍ଟା। ଆଉ ଏଟା କିନି ଏନ୍ତା ପୁଡ଼ିଆ ଉଷୋ ଏ, ତ ନାଇଁ ବତେଇ ନେଲେ ବି ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଏଟା ବତେଇ ନେମି ଆଉ ମୁଇଁ ଘରକେ ଯିମି ବୋଲି ଏଟା ଖେତ୍କେ ଆସିଛେଁ, ଟିକେ ବତେଇ ବୁତା କରି ଯିମି। ତ ଏଟା କିନି ପୁଡ଼ିଆ ଉଷୋ ଏ। ଆଉ ଏଟା କିନି ନାପିକରି, ପାଏନ୍ ନାପିକରି ଗୁଲବାରଟା। ତ 7 ଗ୍ଲାସ୍ ପାଏନ୍ ଥି, ପୁଡ଼ିଆ ମାନଙ୍କୁ ଏକଡ଼ ପିଛା ଏଟା ଗୁଟେ ପୁଡ଼ିଆ। ତ 2 ଏକଡ଼ ଅଛି ବେଲେ କିନି ଏଟା ଦୁଇଟା ପୁଡ଼ିଆକେ ଗୁଲି ନଉଛନ୍ ବାଲ୍ଟିନ୍ ଥି ପହେଲା। ଆଉ ତାର୍ପରେ ଢୋଲ୍ରେ ପାଏନ୍ ଭରବେ ଆଉ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ଉଷୋ ଯେନ୍ ଗୁଲା ହେଇଛେ ଢୋଲ୍ ଥି ଦେବେ ଆଉ ମାରବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଚାଷ୍ କାମ୍ ତ ଏନ୍ତା ଏନ। ଆଉ ଧାନ୍ ଚାଉଲ୍କେ ପୁରା ଯତନ ନଉଥିଲେ ଯାକ ସବୁବେଲେ, ଆଉ ଆଖି ଆଖି ଦେଖୁଥିଲେ ଯାକ, କେତେବେଲେ କେନ୍ ରୋଗ୍ ବି ଲାଗି ଯାଉଛେ। ଆଉ ଇଟା କିନି ପାଏନ୍ ପୁନା ବି ନାଇଁ ବର୍ଷିବାର୍। ତ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଡୁଲି ମାନଙ୍କୁ ପାଏନ୍ ବି ଶୁଖା ହେଇଗଲାନ, ପାଏନ୍ ଆସ୍ଲେ ଯେ କେନାଲ୍ ପାଏନ୍, ତ କେନାଲ୍ ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଆସ୍ବାର୍। ଆଉ ଅଧା ଡୁଲି ମାନେ କିନି ଆମର୍ ପୁରା ଶୁଖା ହେଇଗଲାନ ପାଏନ୍ ଅଭାବ୍ ଲାଗି। ଆଉ ପାଏନ୍ ପୁନା ବି ତ ନାଇଁ ବର୍ଷିବାର୍। ତ ଏଟା ଗୁଲୁଛନ୍ ଉଷୋ। ଆଉ ଇଟା ଉଷୋ କଷାଟା ବତାଲେ ଯାଇ ହେସି, ଆଉ ନାଇଁ ବତାଲେ କେନ୍ତା କରି ଜାନ୍ବେ? ତ ଏଟା ବତେଇ ନଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଆଉ କିନି ଡୁଲି ମାନଙ୍କୁ ପାଏନ୍ ଅଛେ, ବାହାଲ୍ ଡୁଲି ମାନେ। ତ ପାଏନ୍ ମାନେ ଢୁଡ଼ା ମାନଙ୍କୁ ଅଛେ। ତ ଏଟା ଗୁଲି ଗୁଲା ସାରଲେ ଆଉ ଢୋଲ୍ ମାନଙ୍କୁ ପାଏନ୍ ଭରୁଛନ୍। ତାର୍ପରେ ଯେନ୍ ଗୁଲିଥିଲେ ମେଡିସିନ୍, ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ଲେଖା ଢୋଲ୍ ମାନଙ୍କୁ ଦେବେ ଆଉ ଏଟା ମାରବେ, ସ୍ପ୍ରେୟର୍ କରବେ ମେସିନ୍। ତ ସ୍ପ୍ରେ କରବେ ସବୁଆଡ଼େ। ଆଉ ମୁହଁ ବି ଥେତେଲେଇ ଯାଉଛେ ଭିଡିଓ ଏଡିଟ୍ କଲା ବେଲେ। ଆଉ ଚାଷ୍ ବାସ୍ ଟା ଏନ୍ତା ନ, ଝନେ କରବୁ ତ ଚାଷ୍ ଟା ନୁହେଁ ସେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ କଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଚାଷ୍ ଟିକେ କରବା ବେଲେ, ତବ୍ ଯାକେ ଧାନ୍ ଦୁଇଟା ହଉଛେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବାହାଲ୍, ସବୁ ପାଏନ୍ ମାନେ ଅଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ଟା ଶୁଖା ଏ କିନି ପାଏନ୍ ମାନେ ଶୁଖି ଯାଇଛେ, ସେ ଜାଗା ମାନଙ୍କୁ ପାଏନ୍ ନାଇଁନ। ଆଉ କେନାଲ୍ ପାଏନ୍ ଆସ୍ଲେ ଯାକ ସେ ଡୁଲି ମାନଙ୍କୁ ପାଏନ୍ ହେବା। ଆଉ ପାଏନ୍ ପୁନା ବି ନାଇଁ ବର୍ଷିବାର୍ କହୁନ୍ ତ। ଆଉ ଇଟା କେତେ ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି ଦେଖୁନ୍। ଇମାନଙ୍କର୍ ଧର୍ମୁ ଯାକ ଚାଷ୍ଟା ହଉଛେ ବେଲେ, ଇମାନେ ନାଇଁ କଲେ ଏନ୍ତା ଉଷୋ କଷା କିଏ ମାରି ପାରବା କେଁ କହୁନ୍ ତ? ବହୁତ୍ ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଦେଖୁନ୍ ଆଗକେ ଭିଡିଓଟା, ମାରୁଛନ୍, ସ୍ପ୍ରେ କରୁଛନ୍ ଉଷୋ। ଚାଷ୍ଟା ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ଏ ଯେ ପୁରା ସବୁବେଲେ ଯତନ୍ ନଉଥିବ ବେଲେ ଯାକ। ମନୁଷ୍କୁ ଯେନ୍ତା ରୋଗ୍ ଦୋଗ୍ ଲାଗିଥିସି, ଧାନ୍ ମାନଙ୍କୁ ବି ଏନ୍ତା ରୋଗ୍ ଲାଗ୍ସି ନା। ବେଲେ ଇଟା ଟିକେ ଆସିଛେଁ ଖେତ୍ ଆଡ଼କେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଦେଖୁଥିଲେ ଯାକ କେନୁ ପାଏନ୍ ନେନ, କେନୁ ରୋଗ୍ ଲାଗଲା, ସବୁବେଲେ ଦେଖୁଥିଲେ ଯାକ ଚାଷ୍ ବାସ୍ଟା। ତ ବହୁତ୍ ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି ଚାଷ୍ଟା। କେଡ଼େ ତରସରେ ସକଲ୍ ଥି ଯାକ ଧାନ୍ ଦିଟା ହଉଛେ। ଆଉ ଏଟା କିନି ଖାଏବାର୍ ଧାନ୍, ପାଏନ୍ ମାନେ ଶୁଖିଗଲାନ, କେନାଲ୍ ପାଏନ୍ ଆସ୍ଲେ ଯେ। ଆଉ ଏଇଟା ବି ଆମର୍ ଧାନ୍ ଡୁଲି ଏ। ଆଉ ଏଇଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ, ପାଏନ୍ ବି ଅଛେ। ଆଉ ଇନୁ ଏନ୍ତା ରୋଗ୍ ରୁଗା ବି ନାଇଁ ଲାଗି, ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଧାନ୍ ଟିକ। ସବୁ ସମାନ୍ ନାଇଁ ହୁଏ କହୁନ୍ ତ, କେନ୍ଟା କେନ୍ ଡୁଲି ହେବା, କେନ୍ ଡୁଲି ନାଇଁ ବି ହୁଏ। ତ ଇଟା ନୁହେଁ ବାହାରେ ତେଲ୍ ଏନ୍ତା ଧାନ୍ ମାନେ, ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଧାନ୍ଟା। ସବୁ ଡୁଲି ସମାନ୍ ବି ନାହିଁ। ଆଉ ହେଆଡ଼େ ପାଏନ୍ ନାଇନ, ଯେନ୍ ଡୁଲିନୁ ପାଏନ୍ ଅଛେ ଭଲ୍ ହେଇଛେ। ପାଏନ୍ର ଅଭାବ୍ ବି ହେଇଗଲାନ। ପାଏନ୍ ପୁନା ଯଦି ଆଏଲେ ଫିରି ଡୁଲିମାନକୁ ଧରାଲେ ଯେ। ଆଉ ଇଟା କିନି ସବୁ ବାହାଲ୍ ଜମି ମାନେ, ସମକିରର୍ ଡୁଲି ଖେତ୍ ଲାଗିଛେ, ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆରୁ ଇ ଜାଗାରେ କିନି ପାଏନ୍ର ଅଭାବ୍ ନାଇଁ ହୁଏ। ବାହାଲ୍ଟା ବାହାଲ୍ ଏ ନ କହୁନ୍ ତ, ଟିକରାଟା ଟିକରା ଏ। ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଧାନ୍ ମାନେ, ଦେଖୁନ୍ ଦିଶୁଥିବା ବି। ଇଟା ବଡ଼୍ କାକା ଘରର୍ ଧାନ୍ ଲାଗିଛେ। ସମକିରର୍ ଡୁଲି ଖେତ୍ ମାନେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ହେଇଛେ ଧାନ୍। ଆଉ ଇଟା କିନି ବୁନା ଧାନ୍ ଏ। ଆଉ ଧାନ୍ ମାନେ ବାହାରଲାନ, ଦିଶୁଥିବା ଆପଣ୍ ମାନଙ୍କୁ, ଜୁମ୍ କରି କରି ଦେଖେଇ ନଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଇ ଧାନ୍ ଟିକ। ସବୁ ଜାଗାରୁ ନୁ କିନି ଇ ଧାନ୍ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଇଟା 1010 ଧାନ୍ କଲା ହେଇଛେ। ବାହାରି ଗଲାନ ବି ସବୁ ଧାନ୍ ମାନେ। ଆଉ ଇଟା ବଢ଼ଲ୍ ଗଛ୍, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ବଢ଼ଲ୍ ଫଲିଛେ ଯେ। ଏତକର ପାଚବାନ, ବଢ଼ଲ୍ ବି କେତେଟେ ଫଲିଛେ। ଦିଶୁଥିବା, ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ଲ୍ ଫଲିଛେ ପୁରା। ଆଉ ଇଟା କିନି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଡ଼୍ ବରଗଛ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ। ସବୁଆଡ଼େ କିନି ଭାଉଁରିଟା ସିମେଣ୍ଟ କରାହେଇଛେ। ଆଉ ପାଖେ ଆମର୍ ଖଲା ବି ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା କିନି ଆମର୍ ଗାଁର ପତର୍ ଫଡ଼ିର ଅଫିସ୍, ବଢ଼ିଆ ଜାଗା ନୁ ଅଛେ। ଏନୁ ଖରା ମାସେ କାମ୍ କରସନ୍ ଅଫିସର୍ ମାନେ ଆସିକରି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଖେତୁ ଆସ୍ଲା ବେଲେ ଟିକେ ଭିଡିଓ ବନେଇଛେ। ଆଉ ଏନୁ ବୋରିଂଟେ ବି ଅଛେ। ଆଉ ଏନୁ କିନି ଆମର୍ ଆଉ ଆଜକା ରାନ୍ଧବାର୍ଟା ତ ନାଇଁ ସେୟାର କରିନ, ଆଉ ବାକି ତୁନ୍ ଶାଗ୍। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଆଜକା ରାନ୍ଧୁଛେ ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋର ତୁନ୍। ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋ ଇଟା ଲେତି ଏ, ତ ଶୁଖେଇକି ରଖିଥିଲି ଖରା ମାସେ। ତ ଏଠି କିନି ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇନଉଛେ, ଆଡ଼େ ଅଏଲ୍ ଟିକେ, ଆଉ ଜିରା, ଧନିଆ, ସୁର୍ଷୋ, ଲେସୁନ୍, ମିର୍ଚା କରି ବାଟିଥିଲି। ଅଏଲ୍ ଟିକେ ଭାଜି ହେଲେ ତାର୍ ପରେ ଯେନ୍ ବାଟିଥିଲି ମସଲାକେ ଦେମି। ତ ଆଜ୍ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋର ରେସିପି। ଆଉ ଇଟା କିନି ଖାଇ ସାରିଥିଲୁନ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଥିଲା। ତ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ସେୟାର କରୁଛେଁ। ଆଉ ଭିଡିଓ ଏଡିଟ୍ କଲା ବେଲେ ସ୍ୱାଦ୍ ତ ଜାନିଥିଲି ନ ବେଲେ। ଇଟା କିନି ହଲ୍ଦି ଟିକେ, ନୁନ୍ ଟିକେ ଆଉ ଗୁର୍। ଆମ୍ ତୁନ୍ ଯେନ୍ତା ରାନ୍ଧସନ୍ ହେନ୍ତା ରାନ୍ଧୁଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ରାନ୍ଧସନ୍ ଯେ ବି କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ, ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କାହା କାହାକେ ଯେ ଏନ୍ତା ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋ ତୁନ୍ ବି ବତାବେ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର୍ କଲର୍ ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଗୁର୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା, ତ ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋ ମସ୍ତ ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁ ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋକେ ଦେଇନଉଛେଁ, ମସଲା ବି କଷି ହେଇଯାଇଥିଲା ନ। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା ତାର୍ ଟେଷ୍ଟଟା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ତ ବାକି ରନ୍ଧା ବଢ଼ାର ଭିଡିଓ ତ ନାଇଁ ବନେଇ। ଆଉ ଏଇଟା ଟିକେ ଝୋଲ୍ ଝୋଲ୍ ରଖ୍ମି, ତ ଝୋଲ୍ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଏଥିରର୍ ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋ ସାଙ୍ଗେ ଖାଏଲେ। ତ ପାଏନ୍ ଟିକେ ବି ଦେଇନଉଛେଁ। ଆଉ ଏଇଟା କିନି ତେଲ୍ ଟିକେ ଆଉ ପଞ୍ଚ ଫୁଟଣ ଆଉ ମେସିଙ୍ଗା ପତର୍ ରଖିଛେଁ ପରଝିବାର୍କେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଆଗକେ ଭିଡିଓ, ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍ଟେ କରୁନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ପ୍ଲିଜ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ ବି କରୁନ୍। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଆଗକେ ବଢ଼ବାର୍କେ ମତେ ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା କିନି ଟିକେ ପତର୍ ବି ଭାଜି ହେବା, ତ ଏଥି ପରଝିନେମି। ଏଇଟା ଫୁଟି ବି ଗଲାନ, ହେଇ ବି ଗଲାନ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଆପଣମାନେ ବି ରାନ୍ଧବେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଯେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ହେଇଗଲାନ ଦେଖୁନ୍ ଆମ୍ ଟାଙ୍କୋ ତୁନ୍ର ରେସିପି। ତ ଆଜକେ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ତ ଭିଡିଓକେ ଏନୁ ରଖୁଛେଁ। ଟାଟା।